Ineno wun luming, okone kone waci ni Rwot alo tye ka coyo ngo? Tye ka coyo kodi jai. Kadi jai be atwero coyone do. Igenga? Eh, man kodi boo ya. Tin watye ka coyo boo, wek wunen ni wan pe wabedo abeda, watiyo bene. Dok wulape ni, Acoli wupwony tic. Ka an Rwot ku Emmanuel Selassie I Jah Rastafari. Come close. Ineno wun luming, okone kone waci ni Rwot alo tye ka coyo ngo? Tye ka coyo kodi jai. Kadi jai be atwero coyone do. Igenga? Eh, man kodi boo ya. Tin watye ka coyo boo, wek wunen ni wan pe wabedo abeda, watiyo bene. Dok wulape ni, Acoli wupwony tic. Ka an Rwot kulu atye ka coyo boone. Man gilwongo ni broadcasting. Gilwongo ni broadcasting. Ka eni ocito kuca weng, farm. Kany me dok tung kuca mengbe, kany me dok tung kuca weng farm. Ka eni watye i Kabulu Mix Farm. Ka eni for food security, Kabulu Mix Farm pa Rwot Opoka Oluboko Loo Farm.